Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп Имам Шамиль имҩа аиҭашьақәыргылара ишалагаз. Апроект аҟны иарбан 2016 шықәса рзы ихыркәшахарц, аха аусурақәа ианаамҭаз изрылымгеит, амҩаҿы иҵаз аӡцрыҵмҩангагақәа рхаҭабзиара ахьҽеимыз иахҟьаны. Урҭ ԥсахны ианыҟарҵа ашьҭахь, ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамза азы ауп ианхацыркха акаҭран ақәҵара. Иацы ауха амҩа ҳалгеит, амҩа игәаԥҵ иҟалеит, ауаа инхои, агород аҿы иҟоу ами, зегьы иргәаԥхеит. Иаҳԥырхагаз рацәан, аха зегь дара роуп ами, уажәы, иахьа ижәбазар акәхап, амҩа ҟаҵаны ҳалгеит. Ауаагьы инхақәоу, ауаа рҿы аус анума, уи цәгьоуп ами, досу иҭахуп, абрахь исзыҟашәҵа, абнахь исзыҟашәҵа, аҭаларҭа сзыҟашәҵа, иалагоит. Нас амашьына аҭаларҭа, уажәы ахаҳәқәа иқәаҳҵаз, бордюрный камень, ара ус ҟашәымҵан, ара абас иҟашәҵа, абас ҟашәҵа ҳәа, аха уигь ҳахыст. Аусурақәа ирықәхарџьын 19 миллион мааҭ инреиҳаны. Акаҭран ықәырҵон аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥснымашьынамҩа» аусзуҩцәа. Амҩа аура километрак инацны иҟоуп. Амҩа аганқәа рҿы абордиурқәа ықәыргылоуп, акаҭран ҩынтәны иқәҵоуп. Ажәпара, асфальт иқәаҳҵаз ами, 9-сантиметрк аҟынӡа ажәпара амоуп. Уажәы, нас, атроллеибусқәа ныҟәоит, автобусқәа ныҟәоит, амаршруткақәа ныҟәоит, амашьына хәыҷқәа ныҟәоит ами, убри зегьы азхәыцны ами, нас азаказчик иҳамоу, урҭ убыс ҳаицәажәаны ами, абри 15-20 шықәса рҟынӡа ицартә ами, убри ажәпара. Имам Шамиль имҩа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Аӡынра амҩа иамаз аҭыжаарақәа аӡмах ҭаҭәон, уи ахҟьаны аҳәынҵәа анылон, аԥхынра амашьынақәа ииасыцыԥхьаӡа асаба шьҭырхуан. Ааигәа-сигәа инхоз ауаа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ари азҵаара иахаҵгыларц азы. Шьҭарнахыс ари апроблема аӡбара алыршоуп. Ауааԥсырагьы амашьынарныҟәцаҩцәагьы рҭагылазаашьа рманшәалоуп. Имам Шамиль имҩала инхо ауааԥсыра агәырӷьара рымоуп, шьҭарнахыс араҟа уныҟәартә иҟалеит. Иқәҵоуп акаҭран, ихыркәшоуп аусурақәа. Ари амҩаҿы иаанхаз ацәаҳәақәа алданы ианыхдыркәшалак анаҩс, ииасуеит Каманҟа узго амҩа акаҭран ақәҵарахь. Уаҟа аусурақәа ҵыԥх ирылагахьан, 11 километр аҟынтәи макьаназы иҟаҵоу 2-километрак ауп. Уи адагьы, ацҳақәа рҭагылазаашьа еиӷьыртәит. Иахьаҭахыз аҭыӡқәа дырӷәӷәеит, ажәакала, акаҭран ақәҵарада зегь ҟаҵоуп. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Роберт Ламиа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра.